الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alsilaamey kaŋ yaŋ ga care margu jingaray suubanante wane ra, hari banda kaŋ iri na Irkoy Taala saabu, iri na saabu hinkantandi Irkoy Taala ga, iri na suuji nda hallasi gaara iri wane annabi ɲamma diya suubananta kaŋ Irkoy Taala suuban al'umma wane wo se, nga mo no Irkoy Taala a bisandi takaharey kulu marganta. Nga no Irkoy Taala bisandi takaharey kulu marganta. Iri na suuji nda hallasi ŋwaaray a se da a wane almayaaley, da a wane sahaabey, da boro kulu kaŋ na a wane fonda gana, kala a ma koy kayaŋ do. Insha Allahu, hari banda kaŋ iri na iri wane gorey kaŋ yaŋ jin ga bisa ra, iri na care fahamandi alsilaamataray, iri na care fahamandi alsilaamataray banda, iri na care fahamandi kaŋ alsilaamataray wo goy no a ga ba. Manti ay te alsilaama hinne, ay ma ka ga goro, ay ma ne ay si goy. Wo-din, a ga bora wane alsilaamatara nakkasandi. Hari banda kaŋ iri na wane toonandi care do, to, alsilaamataray, a wane goyo mo, a wane boŋo, da a wane asaaso, a boŋ no iri ga ba iri ma salaŋ hunkuna, kaŋ ga ti goyo boro ma a te Irkoy Taala hinne se, ni ma anniya haw mo ka goyo te. Boro ma goyo te Irkoy hinne se, da ni ma a te mo da anniya, a boŋ no iri ga salaŋ iri wane gorey wane wo ra. الإخلاص وإحضار النية. Boro ma goyo goy Irkoy Taala hinne se, a se no i ga ne al-ikhlaas. Boro ma goy Irkoy hinne se, ni mana a te borey ma ni saabu se, ni mana a te borey ma di sabbay se, ni mana a te ni muraadu fo kaŋ ni ga ba ma gasu ni se nduɲɲa ra ma ga. Bal ni n'a te no Irkoy Taala humburkumay se. Ni n'a te no Irkoy Taala wane yaamaro ganayaŋ sabbay se. A se no i ga ne al-ikhlaas. Ni ma goyo goy Irkoy Taala hinne se. Anniya mo, nga no ga naŋ i ma goyo kaŋ Irkoy sariyandi, nga nda alaada goyey i ma i fayanka. Goy yaŋ go no kaŋ da ni n'a te, ni na anniya haw kaŋ ni go a te Irkoy hinne se no, ni ga du a wane sufura. Amma da ni n'a te zama se alaada ma ga no, hay kulu si ni se kala day a ga halal day no magar ni m'a te. Masalan, sohõ boro kaŋ ka goro a na nga wane moyduma ɲun, a na nga kambey ɲun, a na nga wane cey ɲun, a na nga wane boŋo ɲun, kaŋ manti nda anniya kaŋ nga go ga alwala no, ni di, i si ne a alwala. A mana alwala, amma goyey kaŋ i ga te alwala ra kulu a n'i te. Za kaŋ a mana anniya haw kaŋ nga go ga alwala no, a si kay a se alwala gurbi ra. Amma da a na anniya haw kaŋ nga go ga alwala no, a ka ga kay goyey wo kulu marganta te, to, ni di a alwala, a ga du a ra sufuray, a ga koy mo ga ibaada te nd'a kaŋ alwala no i ga a te nd'a. To, anniya nga no ga goyey kaŋ sariya wane yaŋ no, da goyey kaŋ koori wane yaŋ no, wala alaada wane yaŋ no, anniya no g'i fayanka. Yaadin anniya mo hala ga ka sohõ a go ikhlaaso ra. Boro ma ni anniya boriyandi, ni ma ni anniya haw ka goyo te Irkoy Taala hinne se. Irkoy Taala ne hã Alkur'aana ra: "وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين." Irkoy Taala ne, i mana adamayzey, za day shirkancey, za Yahuudey, za annasaarey, bora kulu marganta Irkoy Taala ne i mana i yaamar kala "إلا ليعبدوا الله". I ma Irkoy Taala hinne gana, "مخلصين له الدين". I ma addiina carcar Irkoy Taala se. Ganayaŋo i ma a carcar Irkoy Taala se, da anniya hanno, da anniya tabbatante. Ni di, al-ikhlaaso kaŋ i ga boonu nda ne ya neewo. Irkoy Taala ne hã Alkur'aana ra nangu fo: "لن ينال الله دماءها ولا لحومها ولكن يناله التقوى منكم." Irkoy Taala ne: "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." Irkoy Taala ne hã, araŋ wane almaney kaŋ araŋ ga wi, hadiya ciine ra, wala mo cimsi, wala araŋ ga wi ga sarga. To, Irkoy Taala ne hã, manti hala kuro no Irkoy wo ga ba, manti ham booba mo no Irkoy ga ba, bal wo kaŋ Irkoy ga ba araŋ ga no ti Irkoy humburkoma kaŋ go araŋ biney ra, nga no Irkoy ga goy nd'a. Hala ni n'a te Irkoy hinne se no, wala ni n'a te borey ma di sabbay se no. Irkoy Taala araŋ wane anniyey no a ga goy nd'a. Yaadin ga, aaya wo go ga cabe iri se kaŋ boro kaŋ a na hincin wi, Irkoy Taala hinne se a n'a sarga, da anniya hanno, a anniya boori, a n'a te no Irkoy hinne se, nga nda boro kaŋ ka ga yo zeeri ga wi. Day a mana te kala i ma bay kaŋ gonda nooru sabbay se. I ma bay kaŋ nga wo boro no kaŋ nga bina si kankam nooru wiyaŋ do haray. I ma du ga nangu cindi nga se nangu kulu kaŋ nga ka, i ma bay kaŋ nga no ka. A ma ga no a n'a te. To, boro wane kaŋ na hincino wi Irkoy Taala hinne se, Irkoy Taala ga ta a se a wane sarga, a ga a kay bana, a ga a kay bana. Boro wane kaŋ na yo wi, borey ma nga saabu sabbay se, borey ma du ka nga sifa sabbay se, nga ma du ga du nangu jama ra sabbay se, hay kulu si a se kala day wo kaŋ go a wane bina ra. Wane no ti wo kaŋ aaya go ga iri cabe. Irkoy Taala ne nangu fo: Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah. Irkoy Taala ne hã Irkoy diya se, a ma ci bora kulu marganta se. Hala araŋ tugu wo kaŋ go araŋ biney ra, da araŋ n'a tugu, araŋ mana bangandi, wala mo araŋ n'a bangandi, a kulu marganta Irkoy Taala ga bay a ga. Yaadin ga Irkoy Taala nango kaŋ a ga guna adamayze ga gumo-gumo wane, nga no ti bora wane bina. Ifo no go bina ra? A go ga goy no nga sabbay se, wala a go ga goy no nduɲɲa ceeciyaŋ se, wala a go ga goy no i ma si du ka nga wow sabbay se. Wane, nga no Irkoy Taala ga guna baɲɲa ga. A se no i na hadiisi filla ga fun Umar bun Khattab ga, radiyallahu anhu, a ne hã: Sami'tu Rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqulu. A ne hã nga maa Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam han fo, a go ga ne: Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Hadiisa, Imam Bukhari nda Muslim, i kulu n'a filla. A ne hã nga maa Irkoy diya, a go ga ne, yaqulu, a go ga ne. Faman kanat hijratuhu, Irkoy diya ne: Innamal a'malu binniyat. A ne goy kulu, a ga tabbati no nga wane anniya boŋ. Goy kulu, a ga tabbati no da anniya. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Irkoy diya ne ma bay a go boro fo kulu se haya kaŋ a anniya nga wane goyo ra. Boro fo kulu, wo kaŋ boŋ ni na anniya haw ka goyo te, nga no go ni se. A se no Irkoy diya kande iri se misaal, a ne hã, waati kaŋ borey hijira ga koy Madiina, borey tun Makka, i koy Madiina. A ne: Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Boro kaŋ a wane hijira, a n'a te no Irkoy da Irkoy diya hinne ma ga, addiina faabayaŋ ma ga. Nga no a tun Makka, i go ga a dorandi a se, i si ga taami nga addiina goy. A tun kay Makka ga koy Madiina kaŋ lakkal kanay go no, Irkoy da Irkoy diya hinne ma ga, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. To, bora hijira, a wane sufura, a go Irkoy da Irkoy diya do, i ga a bay a se, i ga a kay bana nd'a. A ne: Faman kanat hijratuhu liddunya. Boro kaŋ a wane hijira a n'a te no nduɲɲa ceeciyaŋ fo ma ga, fatawci ma ga, kaŋ a ga bay da nga koy noodin nga ga du riiba, kaŋ a ga bay da nga koy noodin nga ga du hari kaŋ nga go ga ceeci nduɲɲa ra. Aw imra'atin, wala wayboro fo kaŋ a bay hijira ga koy Madiina, za Makka a ga ba a ra, a mana du ga hiiji. A ne nga ga koy Madiina ga di hala nga ga du ga hiiji. Nga no Irkoy diya ne: Aw imra'atin yankihuha. Wala wayboro fo kaŋ a ba nga ma koy ga hiiji no go Madiina hijira, muhaajirey ra. Irkoy diya ne: Fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Bora hijira, a go wo kaŋ ma ga a na hijira te. Anniya kaŋ go ni bina ra din, Irkoy diya ne, a boŋ no bora wane hijira go. Da Irkoy diya se no a n'a te, Irkoy Taala ga a bay a se, i ga a no a sufura. Da nduɲɲa ceeciyaŋ ma ga no a n'a te, to, hay kulu si a se kala day nduɲɲa din kaŋ a koy ceeci. Da wayboro fo hiijiyaŋ ma ga no a na hijira te, hay kulu si a se kala waybora din kaŋ ma ga a hijira ga koy Madiina. To wane, manti hala hijira hinne boŋ no a go salaŋ bo, anniya kulu, goy kulu, a boŋ no hadiiso go ga salaŋ. Hadiiso alfagey ne hã, a ga furo baabu kulu ra, goy kulu day kaŋ shariya ra no a go, goy kulu kaŋ sufuray no i ga ceeci a ra, hadiiso ga goy a ra. Goy kulu kaŋ sufuray no i ga ceeci a ra. Hay kulu kaŋ goy no kaŋ Irkoy Taala yaamar, to hala day Irkoy da Irkoy diya hinne ma ga, Irkoy se no ni n'a te, to ni ga du a wane sufura. Da nduɲɲa ceeciyaŋ fo ma ga mo no ni n'a te, hay kulu si ni se kala wo kaŋ ma ga ni na goyo din te. Wo kaŋ go ni bina ra, nga no Irkoy Taala ga boro kay bana nd'a. Nga no Irkoy Taala ga boro kay bana nd'a. A se no hadiisi fo kaŋ alfaga kande iri se kaŋ a ga iri fahamandi ifo no te anniya. A ga iri fahamandi iri ma du ga bay anniya wo, boro 100 ga hin ga ka i ma goy te care bande, wala i ma furo hari ra care bande. I ra afo kulu anniyey ga waana care, afo kulu gonda wo kaŋ ma ga a furo goyo din ra. Alfaga ne hã, i filla ga fun Aisha ga, radiyallahu anha, Irkoy yadda ma bara a ga, a ne Irkoy diya, sallallahu alayhi wa sallam, a ne: Yaghzu jayshal Ka'aba. A ne hã, wangu fo no ga ka ga Kaaba wangu. A ga haw ga ka, a mana ka jina. Jama fooyaŋ i ga ne ngey go ga koy ka Makka wangu. Hatta iza kanu bi bayda, fa iza kanu bi bayda. Da i to batama fo ra kaŋ i ga ne a se Bayda, ay batama kwaaray no kaŋ hay kulu si a ra. Irkoy diya ne: Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Boro kulu kaŋ go batama din ra, Irkoy Taala ga ne laabo m'a gon. Boro kulu kaŋ go batama ra. Za wangaarey, za borey kaŋ yaŋ go batama ra, kaŋ i si wango ra, i kulu marganta Irkoy Taala ga yaamar laabo, a ma i gon. Qultu, Aisha ne nga ne Irkoy diya se: Kayfa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim? Mate no Irkoy Taala ga te ga ne laabo ma i kulu marganta gon? Wa fihim aswaqihim, a go i ra boro yaŋ kaŋ ngey wo habu ŋwaayaŋ no i koy. I mana koy wango din ma ga. I mana koy wango ma ga. Wa man laysa minhum, a go mo i ra boro yaŋ kaŋ ngey wo si i ra, i si ba bay hay kaŋ diraw ra borey din go. Irkoy diya ne: Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, thumma yub'athuna ala niyyatihim. Irkoy diya ne hã, za boro jiney, za boro kokorantey, i kulu marganta Irkoy Taala ga ne laabo m'i gon. Waati din ga alaahara da i g'i tunandi, i ga boro fo kulu tunandi no a wane anniya boŋ. Boro fo kulu a wane anniya boŋ no i g'a tunandi. Borey kaŋ yaŋ koy la Makka wanguyaŋ ma ga, Kaaba ceeriyaŋ ma ga, i g'i tunandi ngey wane anniya din boŋ. Borey kaŋ yaŋ habu ŋwaayaŋ no i go, kaŋ laabo n'i gon, anniya wo din no i g'i tunandi nd'a. Anniya wo din boŋ no i g'i tunandi. Hadiisa Imam Bukhari a n'a filla. Waati din ga, alfaga ye ga kande iri se koyne hadiisi fo kaŋ hala ka sohõ a go iri se a ra taasuyaŋ, iri ma bay kaŋ anniya wo, a manti kala hari bambata no shariya wane goyey ra. Shariya wane goyey ra. Alboro fo kaŋ se i ga ne Yazid, a koy, a na nga wane sargay gisi jingara ra. Alboro fo jarga, kaŋ a ga bay bora din miskiin no, a kande nga sarga, a n'a gisi a do. To, bora din kaŋ se a na sarga gisi, a mana di a. Nga wo tun kay ga dira. A wane ize fo no ka, a izo no ka di sarga, a n'a sambu. Kaŋ izo na sarga sambu kulu a kand'a baabo do. A ne hã, sargay no kaŋ nga di fuwo ra, jingara ra. Baabo ne, a nga wane no, nga no na sarga din gisi, amma wallaahi, manti nin no ay boona nda, manti ni se no ay n'a no, manti ni ga no ay n'a sarga. Sohõ i na care candi-candi, i ka Irkoy diya do, sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy diya ne hã: Laka ma nawayta ya Yazid, wa laka ma akhazta ya Ma'an. Irkoy diya ne, nin Yazid, nin kaŋ koy ga sarga te, wo kaŋ ni anniya din, a go ni se, ni du ni sarga sufura, ni sarga timme. Ni mo, nin Ma'an kaŋ ga ti Yazidu izo kaŋ koy sarga sambu, ni mo, a te ni wane. Ni di boro wo mana anniya nga ma sarga nga izo ga. Amma sargay anniya no a daŋ. A koy ga a gisi alfukaaru fo jarga. Alfukaaro din tun kay, a mana di a. Nga wo anniya ra nga sarga no. Alfukaaro tun kay, a mana di a. A ize no ka di sarga ga sambu. A kand'a baabo do, nga nda baabo na care candi-candi, baabo ne manti nga no ay sarga. I koy Irkoy Diya do, Irkoy Diya ne hã, nin Yazidu, nin kaŋ na sarga te, ni anniya kaŋ sargay no, ni anniya, a kubay, ni sarga te. Boro mo a te a wane, za kaŋ sargay day no a na a sambu. A mana bay hala nin no na sarga sanku fa. To, ni di anniya boryandiyaŋ, nga no ti wane wo. A anniya no a te no sargay ma ga. Irkoy Diya mana ne a to ma ye ga koy ka itaji fo ga sarga za kaŋ ni izo no na sambu. Irkoy Diya mana ne mo koociya mo kaŋ na sambu se a yeeti za kaŋ manti ni se no i na no. Bal a wane sarga kubay. A wane sarga a kubay. Irkoy Diya ne hã hadiisi fo ra kaŋ i na a filla ga fun Aba Hurayra ga. Irkoy Diya ne, "Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Irkoy Diya ne hã, inna Allaha, Irkoy Taala, la yanzuru ila ajsamikum. A si guna ga koy araŋ wane gaahamey ga. Manti ni wane gaahamo booro no Irkoy ga guna. Manti ni wane baaligitara no Irkoy ga guna. Manti ni wane daarayaŋo no Irkoy ga guna. Manti ni wane biiro mo no Irkoy Taala ga guna. Wala ila suwarikum, a si guna mo ga koy araŋ wane assuuray ga, hala boro wo kay ga boori, boro wo ga sogo wala a si sogo. Manti wo-din no ti Irkoy Taala wane muraado. Walakin, Irkoy Diya ne, amma day, yanzuru ila qulubikum. Irkoy Taala wo, araŋ wane biney no a ga guna, may no go ga goy nga sabbay se? Irkoy Taala araŋ wane biney no a ga guna. Araŋ wane biney no ti Irkoy Taala wane muraadu bambata araŋ gaahamo kulu marganta ra. Wa a'malikum, da araŋ wane goyey kaŋ araŋ go ga goy. Da araŋ wane goyey kaŋ araŋ go ga goy, goy hanno no ni go ga goy. To, goy hanna kaŋ ni go ga goy, Irkoy se no ni go ga goy, manti Irkoy se no ni go ga goy. Wo-ne no ti wo kaŋ Irkoy Taala a ga kula nda gumo-gumo wo-ne. Wo-ne ti wo kaŋ Irkoy Taala ga guna adamayze ga. Yaadin ga manti bankaaray no addiina wo. Addiina manti bankaaray no. Addiina manti gaaham no. Addiina manti kala goy no. Boro ma goy Irkoy Taala hinne se. Goy no, ni ma goyo te mo Irkoy Taala hinne se. Wo-ne no ti addiina. Hadiisi wo-ne, Imam Muslim, nga no na a filla. Hala ka sohõ alfaga kande iri se hadiisi fo kaŋ a ga anniya ka taray iri se, a ga anniya bangandi iri se koyne hala ka sohõ. A ne i na filla fun Abi Musa al-Ash'ari ga. Qaala su'ila Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. A ne i na Irkoy Diya hã, i ne a se, rajulun yuqatilu shuja'atan. I ne a se alboro fo neeya kaŋ nga wo a go ga wangu no, i ma du ka ne nga ga yaaru sabbay se. Yaarutaray hinne ma ga no a go ga wangu. Wa yuqatilu hamiyatan, afo mo neeya kaŋ a go ga wangu no faasa ma ga, zama se cafarey go ga alsilaamey dorandi hinne ma ga no nga wo go ga cafarey wangu. Faasa hinne sabbay se. Wa yuqatilu riya'an, afo mo neeya kaŋ nga wo go ga wangu no i ma du ga di nga sabbay se, riya ma ga. Riya ma ga no nga wo go ga wangu, i ma du ga di nga nango. I ne Irkoy Diya se, ayyu zalika fi sabilillah? Borey wo ra, wo fo no go ga tangam Irkoy Taala fonda ra? Irkoy Diya mana jaabi a se borey wo cine ra hay kulu. A ne hã, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, fa huwa fi sabilillah. Irkoy Diya ne, boro kaŋ tangam, Irkoy Taala wane sanno kaŋ ti addiina, a ma koy beene sabbay se. To, boro no go ga tangam Irkoy fonda ra. Bora kaŋ tangam Irkoy Taala addiina hinne ma ga, to, Irkoy Diya ne boro no go ga tangam Irkoy Taala fonda ra. Yaadin ga borey din kulu, i si ga tangam Irkoy addiina ma koy beene ma ga. Boro sintina kay, nga wo yaarutaray cabeyaŋ se no a go tangam. Boro hinkanta, nga wo faasa ma ga no a go tangam. Boro hinzanta mo, riya ma ga, borey ma du ga di nga sabbay se no a go tangam. Irkoy Diya ne borey wo kulu si ga tangam Irkoy fonda ra. Bal, bora kaŋ go tangam Irkoy fonda ra, nga no ti bora kaŋ tangam Irkoy addiina ma koy da jina ma ga. Wo-ne kulu, a ga cabe iri se kaŋ boro wane goyo, ni m'a te Irkoy Taala hinne se. Waati din ga no Irkoy Taala ga boro kay bana boŋ. Na hadiisi filla ga fun hala ka sohõ Abi Bakrata ga. Hadiisi wane mo, a ga cabe iri se kaŋ anniya, nga no ti goyo kulu marganta. Anniya nga no ti hallasa, nga mo no ti boŋ futa, Irkoy Taala ma iri wa nd'a. Abi Bakrata ga no i na hadiisi wane filla ga fun, a ne, anna Rasulu sallallahu alayhi wa sallam qaal, iza iltaqa al-muslimaani bi sayfayhima, fal-qaatil wal-maqtul fi nnaar. Irkoy diya ne hã, hala day alsilaama hinka, i kulu ga cimandi nda laa ilaaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Nga no i na care kubay da ngey wane takubay, i fatta care se gandu nda gandu, ngey ma care wi. Irkoy diya ne, fal-qaatil wal-maqtul fi nnaar. Irkoy diya ne, bora kaŋ wi, da bora kaŋ i wi, i kulu marganta jahannama ra no i ga koy. Za bora kaŋ na nga cala wi, da bora kaŋ i wi bumbo, Irkoy diya ne i kulu jahannama ra no i ga koy. Sahaaba a ne hã, qultu, ya Rasulullah. A ne, ay ne, he Irkoy diya, haza qatil, fama bal maqtul? Boro wane ya iri bay kaŋ nga no na boro wi. Nga wo iri bay kaŋ jahannama no a ga koy. To, ifo ga ti boro kaŋ i wi taalo? Boro wo kaŋ nga no i wi, ifo ga ti a wane taalo? Irkoy diya ne hã, innahu kana harisan ala qatli sahibihi. Irkoy diya ne hã, nga bumbo go ga bini no, nga ma nga ɲa-fo-sina wi. Nga bumbo a wiyaŋ ma ga no a ka. Wo-din no go a bina ra, a bina ra nga ma wi ma ga no a fatta a se din. Yaadin ga cala zaama a boŋ day no a na a wi. I kulu anniya meera follonka no go i se. A se no Irkoy diya ne i kulu jahannama no i ga koy. Hadiisa Bukhari nda Muslim, i kulu no a filla. Ni di hadiiso go cabe iri se kaŋ anniya nga no ti goyo kulu marganta. Anniya no ga ti boŋkaana, nga mo no ti boŋ futa. Boro hinko wo, doŋ kay da iri no ga ciiti, iri ga ne, boro kaŋ i wi wo, a te saayi, nga no ga hin ga koy aljanna. Zama nga no i wi, yaadin ga boro kaŋ na wiyaŋo te, nga no na meeri goy. To, ni di Irkoy diya ne hã, i kulu anniya ziiba follonka no go i se. A se no i kulu ga koy jahannama. Waati din ga, alfaga kande iri se hadiisi fo kaŋ a ga cabe iri se anniya hanno, iri ma a daŋ iri wane goyey kulu marganta ra, hala iri wane jingarey ra. A ne hã, i filla ga fun Aba Hurayra ga, Irkoy yadda ma bara a ga, qaala, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, a ne Irkoy diya, kaŋ suuji nda hallasi ma tabbata a ga, a ne, salaatu rajul. A ne alboro a ma jingar fi jama'atin, jama ra, tazidu ala salatihi fi suqihi aw fi baytihi bid'an wa ishrina daraja. A ga tonton a wane jingaro kaŋ a te, i ma nga wane habo ra, nga wane bitigo ra, wala mo nga wane fuwo ra, kwaara. Jingaro kaŋ a te nga hinne noodin. A ga tonton, da a koy ga a te jama ra, darja ga tonton hala darja waranka cindi hay fooyaŋ, kaŋ jama jingaryaŋo ga bisa boro follonka wana. Irkoy diya ne, wa zalika. Irkoy diya ne, hã wane, bora ga du a ra, anna ahadukum, kaŋ araŋ ra afo fo kulu kaŋ, iza tawadda'a, da a alwala, fa ahsana alwudu'a, a na alwala boriyandi, a na alwala te mata kaŋ i ga ba a ma te, a na goyo kulu marganta kubandi, a na anniya boriyandi, a na nga wane nangey kaŋ i ga ɲun, a n'i ɲunyaŋey boriyandi. Niina ra zuyaŋo a na boriyandi. Meyo kukusiyaŋo a na boriyandi. Boŋo ra daŋyaŋo a na boriyandi. Hanga ra daŋyaŋo a na boriyandi. Kambey ɲunayaŋo a na boriyandi, cey ɲunayaŋo a na boriyandi. A na alwala te mata kaŋ i ga ba a ma te. Summa ata almasjid. Waati din ga a tun kay ga ka jingaray. Irkoy diya ne, la yuridu illa solata. Kaŋ a tun kay mo ga ka jingaray, hay kulu no si bina ra kala day nga ma ka ga jingar. Jingaro hinne no a ga boonu. Hay kulu si bina ra kala day jingaryaŋo din. La yanhazuhu illa solata. Hay kulu mana ka taray kala day jingar. To, hala day yaa wo no go ni bina ra. Irkoy diya ne, summa, Irkoy diya ne, lam yakhtu khatwatan. Hala day wane no go boro bina ra, Irkoy diya ne, ce daara fo kulu no boro si te, illa rufi'a lahu biha darajatan. Kala i ma darja sambu boro se da ni ce me daara din. Irkoy Taala ma ni wane darja sambu beene sufuray ra, a ma ni darja sambu beene aljanna ra. Irkoy diya ne hã, a si ce daara fo kulu te, kala i ma a wane darja sambu beene da ce daara din. Wa hutta anhu biha khati'atan. I ma tuusu ga funa a ga da ce daara din kaŋ a ga te a wane hatta haray. Ce me daara fo kulu kaŋ a te i ga darja sambu a se, afo kulu kaŋ a te i ga hatta hari zeeri ga ka a se, ga ka a wane gaahamo ra. I ga a zunubey tuusu a se. Irkoy diya ne, hatta yadkhula almasjida. Kala a ma ka ga furo jingara ra. Fa iza dakhala almasjida, da a furo jingara ra, kana fi solati, Irkoy diya ne, jingaro ra no a go. Jingaro ra no a go, ba i mana jingaro kayandi. Ba day i mana jingaro kayandi, ma kanati solatu hiya tahbisuhu. Hala day jingaro no go ga a gaayi. To, kulu jingaro ra no a go, i go ga jingar sufuray hantum a se. Iri mo, da iri go ga liimamo batu, da liimamo gay kulu, iri biney ga hasara, iri ga ceeci ga laala. A ka gar mo, sufuray no i go ga hantum boro se, lokaco din kaŋ ni go ga liimamo batu. Ni ma si jingar samsam, ni go ga goro, Irkoy diya ne hã, kana fi solati. Bora jingaro ra no a go, ma kanati solatu hiya tahbisuhu. Maadaama jingaro no go ga a gaayi, to, kulu jingar sufuray no i go ga hantum a se. Irkoy diya ne, wal malaikatu yusalluna alayhi. Malaa'ikey, i ga salaatu daŋ ala ahadikum, araŋ ra afo fo kulu ga, ma dama fi majlisihi allazi salla fihi. Hala day a go nga wane nangora din kaŋ ra a jingar. To, malaa'ikey si fay, i ga salaatu daŋ bora ga. Malaa'ikey si fay, i ga gaara bora se suuji nda gomni. Malaa'ikey si fay, i ga gaara bora se, yaqulun, i ga ne, Allahumma arhamhu, Allahumma igfir lahu. I ne, Irkoy ma suuji boro kaŋ go ga goro neewo, ma suuji boro, ni ma yaafa a se. Ni ma yaafa a se. Allahumma tub alayhi, Irkoy ni ma tuubi ta a se. Ma lam yu'zi fihi, ma lam yuhdis fihi. Hala day a mana boro fo kulu dorandi a wane nangora din kaŋ ra a go ga goro, hala day a mana ziibi kulu te noodin. Hadiso Imam Muslim, Imam Bukhari nda Muslim kulu n'a ka taray. Hadiso go ga cabe iri se kaŋ hala boro jingar ka ban, nga no ni go ga goro ni wane jingaryaŋ batama ra. Malaa'ikey si fay i ga salaatu daŋ ni ga, i si fay i ga gaara ni se, i si fay i ga suuji gaara ni se, i si fay i ga tuubi ŋwaaray ni se, Irkoy Taala ma yaafa ni se. Yaadin ga Irkoy diya wane sunna, a go a ra, wo kaŋ hadiso wo n'iri cabe neewo. Da boro jingar ga ban, boro ma si waasu ga tun kay ga fatta jingara ra. Mate kaŋ sohõ boro fooyaŋ na borey humburandi nda jingar banda duwawu taayaŋ hala a to nangu kaŋ ba subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, i si kay ga a te. Za i sallam, ni ga ne day danji no i funsu i boŋ kaŋ i ga kar ga fatta jingara ra. To, wone manti Irkoy diya sunna no, wallahi. Manti Irkoy diya sunna no. Irkoy diya ne hã, malaa'ikey si fay. Malaa'ikey si fay. Wal malaa'ikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi. Malaa'ikey si fay, i ga salaatu daŋ araŋ ra afo fo kulu ga, hala day a go nga wane nangora din kaŋ ra a jingar. Hala day a go batama din kaŋ ra a jingar. To, malaa'ikey si fay, i ga gaara bora se. Yaadin ga Irkoy diya go cabe iri se no kaŋ jingar banda gonda goray kaŋ ni ga te ga azkaaruyaŋ te, manti ni ma to ga jingar ga ban ni ma tun kay kar ga fatta. Naam, da ni jingar ga ban ni tun kay kar ga fatta, ni jingaro wo te, a si lambu ni jingaro ga. Amma bora kaŋ te minti folloŋ nga wane nangora din ra, a sufura ga labu-labu ni wana boŋ. Zama nga wo malaa'ikey no go ga gaara a se nango din kaŋ ra a go goro. Da manti a tun kay no malaa'ikey si gaara din naŋ. Ba Irkoy te ni tun kay nango kaŋ ra ni go, da nango ga kankam no, to ni ma ye banda, ni ma koy ga goro. Ni ma ni wane azkaarey te. Amma manti ni ma tun kay ga dira ga koy fu gaba daya, wone manti Irkoy diya wane sunna no. Yaadin ga ni di anniya hanno sabbay se no Irkoy diya ne za bora fatta nga wane windo ra, a anniya kaŋ go a bina ra no ti jingar, nga ma ka jingar. Hay kulu mana a ka taray kala day jingar. To, a wane ce daara fo kulu kaŋ a te, i ga darja sambu a se beene. A wane ce daara fo kulu kaŋ a te, i ga a wane zunubey zeeri ga ka a ga. Amma kay da a furo jingara ra, Irkoy diya ne jingaro ra no a go, hala day jingaro no a go ga batu. Yaadin no da a jingar ka ban mo a go ga goro nga wane jingaryaŋ batama ra. A mana fatta jingara ra, Irkoy diya ne hã, malaa'ikey ga salaatu daŋ a ga, i ga gaara a se, i ga yaafa ŋwaaray a se, Irkoy Taala ma tuubi ta a se. Wane yaŋ kulu anniya boŋ no a go ga salaŋ. Da boro na ni wane anniya boriyandi. Waati din ga alfaga kande iri se hadiisi fo kaŋ Irkoy Taala a na adamayzey wane goyey, a n'i sifa. Irkoy Taala farillandi goy hanno, a n'a koddor. Goy hanno nda goy meero nga no Irkoy Taala koddor. Imma goy ihanno, wala ni ma goy imeero. I ra afo kulu Irkoy Taala, a ga boro kay bana a boŋ. A se no a ne hã, an Ibn Abbasin, radiyallahu anhuma. I filli ga fun Abdullahi ibn Abbas ga, Irkoy yadda ma bara i boro hinka kulu marganta ga, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. A ne a filli ga fun Irkoy diya ga, sallallahu alayhi wa sallam. Fima yarwi an rabbihi tabaraka wa ta'ala. Irkoy diya mo, hadiisi wane yaŋ, a g'i filla no ga fun Irkoy Taala ga, bi maana hadiisul kudusi no kaŋ manti Alkur'aana no, amma wahay no kaŋ Irkoy Taala ga te ga ka Irkoy diya ga, sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy Taala ne, inna Allaha kataba alhasanati wassayyi'at. Irkoy Taala, a na goy hanna koddor. Kataba ne wo maana koda. A na goy hanno koddor, a na goy meero koddor. A ceeti kaŋ goy hinka day no go no, imma ihanno, wala mo imeero. Summa bayyana zalika. Waati din ga Irkoy Taala n'i bangandi borey se. A n'i cabe borey se. Irkoy diya ne, faman hamma bi hasanatin, boro kaŋ a anniya nga ma koy ka goy hanno goy, a anniya ra a soola nga ma koy ka goy hanno goy. Falam ya'malha, amma a mana du ka goy hanna din goy. A gaze ga fun goy hanna din teeyaŋo ga. A mana du lokaci kaŋ n'a goy. Katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamila. Irkoy Taala ga hantum bora se goy hanno kubante danga day a n'a goy no. A anniya kaŋ ga boori sabbay se, kaŋ a soola a anniya nga ma koy ka goy, amma hay fo no a ganji a ma koy ka te. To, Irkoy Taala ga hantum a se danga day a n'a goy no. A sufuray kubanta Irkoy Taala ga hantum a se. A ne hã, wa in hamma biha fa amilaha. Da a himma, da a anniya nga ma goy hanna din goy, nga no a du lokaci mo, a du saaya a na goy hanna goy. Katabaha Allahu ashara hasanatin. Irkoy Taala ga goy hanna follonka din hantum a se, goy hanna 10. I 10 no Irkoy Taala ga hantum a se. Ila 700 di'fin. I ga di ga labu-labu a se da a wane anniya ga boori, a wane ikhlaaso ga boori, kala a ma koy labuyaŋ 700. Irkoy Taala ga labu-labu a se. Irkoy diya ne, ila ad'afin kasira. Kala a ma koy labuyaŋ kaŋ ga baa gumo kaŋ Irkoy Taala hinne no ga a me bay. Wane kulu da boro wane anniya boori, ni n'a te Irkoy Taala hinne se. Irkoy diya ne, wa in hamma bi sayyi'atin. Hala boro himma, boro anniya, ni ma goy meero goy. Ni ma goy meero goy. Falam ya'malha. Nga no Irkoy humburkumay se. Ni humburu Irkoy, ni na goy meera anniya ni m'a te. Kulu ni humburu Irkoy, ni ye ka fay d'a, ni naŋ. Manti ni mana du daama no bo. A'a, Irkoy humburkumay se day ni fay d'a. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Irkoy diya ne, woone mo hala ga ka sohõ Irkoy Taala ga hantum bora se goy hanno kubante. Goy hanno no Irkoy ga hantum ni se a nango ra. Woone se no i ga ne fundi wanguyaŋ. Boro ma ni wane fundo wangu ka ganji hari kaŋ a ga ba. Ni anniya goy meero teeyaŋ, kulu ni na ni boŋ gaayi, a ga binde ni fundo ga ba nga ma koy ka goy meera goy. Ni humburu Irkoy, ni na ni boŋ gaayi ga fun goy meera din ga. To, Irkoy Taala ga hantum boro se goy hanno kaŋ ni te kubante. Danga day goy hanno no ni koy ka te. Zama boŋ gaayiyaŋ ga fun meeri ga wo goy hanno no. To, i ga hantum ni se goy hanno, ikubante mo. Irkoy diya ne, wa in hamma biha. To, da boro himma nd'a, ni niyya ni ma koy goy meera goy. Boro yaaru, fa amilaha, ni koy goy meera din goy. Irkoy diya ne, katabaha Allahu sayyi'atan wahida. Irkoy Taala ga hantum bora se no goy meera folloŋ. Goy meera folloŋ no Irkoy Taala ga hantum bora se. Hadiiso, Bukhari nda Muslim kulu no a filla. Araŋ ma guna bakaraw kaŋ go Irkoy Taala se nga wane takaharey se. Da bora na goy hanna goy, 10 no i ga a kay bana nda, 10, afo kulu kaŋ ni te 10. Amma goy meera da ni na goy, i si labu-labu boro se. Goy meera folloŋ no i ga hantum boro se. A se no alfagey ne, yaadin ga boro mursu kaŋ a wane goy meera no ba da a wane goy hanna. Hay kaŋ kala da ni te 10 no i ga hantum ni se 100. Da hay kaŋ da ni te afo kulu 10 no i ga hantum ni se. Goy meera kala da ni te 100 no i ga hantum ni se 100. Goy hanna mo za ni te 10, 100 no i ga hantum ni se. Day ni wane goy meera ma ba da ni wane goy hanna, wane boŋ futay bambata no. Irkoy Taala rahimun, ghafurur rahim. Irkoy Taala yaafako no, suujiko no, nga wane takaharey se. To, araŋ ma guna, da boro wane anniya boori, ni wane ikhlaaso boori, Irkoy Taala ga boro wane sufura labu-labu boro se kala a ma koy 700. Kala a ma bisa 700, kala a ma koy labuyaŋ kaŋ Irkoy hinne no ga a me bay. A se no Irkoy diya ne, ila ad'afin kasira. Kala a ma koy labuyaŋ kaŋ ga baa gumo, kaŋ Irkoy Taala hinne no ga a me bay. Wane a ga duwa no, boro ga duwa no, ni wane goyo, ni wane anniya booriyaŋo deedandi. Boroyaŋ i anniyey ga boori, amma i wane ikhlaaso si baa gumo, a wane kay bana a deedando no i ga a no nd'a. Boroyaŋ i anniyey ga boori, i wane ikhlaaso ga baa gumo kaŋ i ga care-care Irkoy Taala hinne se. To, i wane sufura mo ga tonton. Waati kulu kaŋ Irkoy humburkoma tonton, to, kulu Irkoy a ga sufuray tonton boro se. A se no Irkoy Taala ne, "Inna akramakum indallahi atqakum." Araŋ ra boro suubananta Irkoy Taala do, nga no ti bora kaŋ humburu Irkoy ga bisa araŋ kulu. Bora kaŋ humburu Irkoy ga bisa araŋ kulu. Bora, boro bi no, boro daara no, boro kuuku no, boro dunguriya no, arzakante no, talka no, bora kaŋ bisa boro kulu Irkoy Taala do, nga no ti bora kaŋ humburu Irkoy ga bisa bora kulu. A se no Irkoy diya ne hã sahaabey se, nga no humburu Irkoy ga bisa waraŋ kulu, nga no na Irkoy Taala bay ga bisa waraŋ kulu. A se no Irkoy Taala, a na Irkoy diya bisandi takaharey kulu marganta boŋ. Sallallahu alayhi wa sallam. Waati din ga, iri wane hadiiso kaŋ iri ga daabu nd'a, a manti kala kissa no kaŋ alfaga kande boro hinza fo kaŋ yaŋ i go dira. Boro fa kay, a wane haya kaŋ iri ga du a ra, nga no ti boro no kaŋ ga gumi nga hayra ga. Boro fa mo, nafa kaŋ iri ga du a wane kissa ra, nga no ti boro no kaŋ ga adilay. Boro fa mo, nafa kaŋ iri ga du a wane kissa ra, nga no ti Irkoy humburkumay day no bora din wo cabe. A se no Irkoy diya ne, hadiisi kaŋ i filla ga funu Abdullahi ibn Abbas ga, Abdullahi ibn Umar. A ga no i na hadiiso filla ga funu. Qala, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. A ne hã nga ma Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, yaqul, a go ga ne, nga go hangan a se. Irkoy diya ne, intalaqa salasatu nafrin mimman kana qablakum. Irkoy diya ne, boro hinza fo fatta ga tun al'ummey kaŋ yaŋ te araŋ jine yaŋ ra, Bani Isra'iley ra no, wala mo borey kaŋ yaŋ te hala Bani Isra'iley ga kaa, alayyati hala borey kaŋ yaŋ te hala iri al'umma wane wo ga kaa. Irkoy diya ne boro hinza fo fatta, i go ga dira. I go ga dira, hatta awahumul mabit. Kala a to nangu kaŋ jirbi to day, jirbi n'i margu, bi maana i to i ga ba ngey ma kani, ciino to, i di tondi guusu fo. Hatta awahum al-mabit ila ghar. Jirbi n'i margu ga konda tondi guusu fo ra. Tondi guusu fo no i di, i furo a ra. Fadakhaluhu, i furo a ra. Fanhadarat sakhratun min al-jabal fasaddat alayhim al-ghara. Kala tondi bambata fo fun beene tondo boŋ ka kaa, a na tondi guuso meyo daabu i boŋ noodin. Tondi bambata kaŋ i gaabi nda ngey gaabi, i si hin ga kaa. I si hin ga tuti ga kaa. Sohõ tondi, a ka ga tondi guuso meyo daabu. Sohõ fartayaŋ si no. فقالوا, to kulu danga day boro fo no ne i se, إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. A ne i se hã, araŋ ma bay, hay kulu no si araŋ hallasi ga araŋ kaa tondi guuso wo ra, kala day araŋ ma Irkoy ŋwaaray nda araŋ goy hanney kaŋ araŋ te. Hala day araŋ gonda goy hanno kaŋ araŋ te Irkoy Taala hinne se, to kulu araŋ ma kand'a iri ma di. Sohõ kay, afa kay, a ne hã, اللهم, a ne Irkoy, كان لي أبوان شيخان كبيران. A ne nga wo, nga gonda hayra hinka, dottiji hinka, i zeena hinka. وكنت لا أغبق قبلهما. A ne nga te kaŋ nga si hawrandi, hala nga ga nga wane hayrey din hawrandi. أهلا ولا مالا. Nga wane almiyaaley wala nga wane almaney, ba afo no nga si no ŋwaari, kala day da i ŋwa jina, kala day da i hawru, waati din ga no nga ga fongu nga izey ga, waati din ga no nga ga fongu nga wane wandey ga, waati din ga no nga ga fongu nga wane almaney ga. A ne فنأى بي طلب شجرة. A ne kala han fo, tuuri ceeciyaŋ mooru nda nga. Nga koy saajo ra, nga gay hala nga ga ka. فلم أرح عليهما. A ne nga mana wayma ga ka nga wane hayrey wo do, حتى ناما, kala i boro hinka kulu jirbi, nga ka gar i go jirbi. Nga ka gar i go jirbi. فحلبت لهما غبوقهما. A ne nga i wane hawra waayi i se. Almaney kaŋ nga ga waayi ga kande i se wa i ma haŋ. Nga n'a waayi, nga kand'a i se. فوجدتهما نائمين. A ne nga n'i boro hinka gar i kulu go jirbi. فكرهت أن أوقظهما. A ne nga konna mo nga ma n'i tunandi. Nga konna nga ma ne i ma tun kay. Alhaali ra mo i du ngey wane jirbi, i go ga fulanzam. Nga si ba nga ma n'i tunandi. وأن أغبق قبلهما أهلا أو مالا. A ne nga konna mo, nga ma nga wane izey, wala nga wane wandey, wala nga almaney hawrandi za nga wane hayrey mana hawru. فلبثت, a ne nga goro noodin, nga go goro ka hangan hala i ma tun. والقدح على يدي, tuwo jina kaŋ ra wa go, go nga kamba ra ka gaayi. أنتظر استيقاظهما, nga go ga batu i ma tun kay, mo ma hay. حتى برق الفجر, kala waati kaŋ fajiro fatta. والصبية يتضاغون, zankey, nga wane izey, i go nga wane cey do, i go ga hẽ, i ga ba hawray, nga ne wallahi nga si araŋ hawrandi kala day da nga hayrey wo ŋwa. I go ga hẽ nga wane cey do. فاستيقظا, kala i mo hay, فشربا, i haŋ, غبوقهما, i na ngey wane hawra haŋ. Waati din ga no a ne hã, اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة. A ne, Irkoy, hala da day goyo wo, hayo wo kaŋ ay te, ay n'a te no ni wane yarda ceeciyaŋ hinne maa ga, ni humburkumay se. Irkoy, ni ma feeri ga kaa iri ga hayo wo kaŋ ra iri go, tondi guuso wo kaŋ ra iri go, ni m'a feeri se iri ma fatta. فانفجرت شيئا لا يستطيعون الخروج منه. Kala tondo feeri kayna fo, amma i si hin ga farta ga, i si hin ga ngey boŋey kaa ga farta ga. قال الآخر, waati din ga no afa mo ne, اللهم, ya Irkoy, إنه كان لي ابنة عم. A ne nga wo, nga wane baaba kayne ize fo no go nga se, wandi fo. كانت أحب الناس إلي. A ne a go borey ra kaŋ yaŋ nga ga ba gumo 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 wane. وفي رواية, filla fo ra, كنت أحبها كأشد ما يحب الرجال النساء. Filla fo ra a ne hã, nga ga ba r'a ga bisa mate kulu kaŋ cine alboro ga ba wayboro cine. Nga ga ba waybora din, nga ga ba wandiya din baakasinay kulu cine. Baakasinay kulu cine. فأردتها على نفسها فامتنعت. A ne hã, nga ceeci a ma nga boŋ no nga se, a wangu. A wangu, فامتنعت مني, a wangu nga se. حتى ألمت بها سنة من السنين. A ne kala jiiri sanda fo ka i ga, kwaari sanda fo ka laabo ra, kaŋ hay kulu kaŋ i ne ni ma te, ni ma du ga du ŋwaari kaŋ ŋwa, boro g'a te. Fa ja'atni, a ka nga do. Fa a'taytuha ishrina wa mi'a dinar. A ne nga n'a no dinar 120. Dinar 120 nga n'a no. Dinar 120 ga hanse ga ba gumo-gumo wane, miliyoŋey no. A ne hã nga n'a no a se, ala an tukhalli bayni wa bayna nafsiha. Amma kaŋ nga n'a no a se, nga mana no a se yaamo-yaamo fa. Nga n'a no a se no a ma du ka nga boŋ no nga se boŋ, da a yarda. Boro kaŋ ga haray go, a go ga ceeci hay kaŋ ga ŋwa, i n'a no miliyoŋ 100. Sohõ zaban wane wo ra, da way, sohõ wayborey no, ifo no i si hin ga te wane boŋ? A ne hã, fa fa'alat, a ne a yarda. A ne a yarda nga se wane yaŋ boŋ. Hatta iza qadirtu alayha, hala a to nangu kaŋ nga hina, wa fi riwayati, falamma qa'adtu bayna rijlayha, qalat, ittaqillah, wala tafudda al-khatim illa bihaqqiha. A ne hã, waato kaŋ day nga to a do, mate kaŋ day alboro ga ba nga ma du wayboro cine. A ne nga se, ittaqillah, a ne nga se, humburu Irkoy. Ma si korba wo feeri kala nda alhako. Ya wo no a ci nga se. A ne hã, fansaraftu anha. A ne za a to ka sanno wo ci nga se, nga kaajey kulu bu motok, nga bare ga fun a ga. Nga mooru, nga na nga boŋ bare ga fun a ga, Irkoy humburkumay se. A ne hã, wa hiya ahabbu an-nas ilayya. A ne a go mo wayboro kaŋ nga ga ba gumo-gumo ga bisa wayboro kulu. Wa taraktu az-zahaba allazi a'taytuha. A ne nga fay d'a se mo, wura din kaŋ nga n'a no, dinar 120 din, nga n'a yaafa a se, nga fay d'a. Nga mana ne a ma kand'a koyne. Waati din ga no a ne, Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtigha'a wajhika, fa farrij anna ma nahnu fihi. A ne, Irkoy, hala da day hayo wo ay n'a te no ni humburkumay se, ni ma feeri ga kaa iri ga sandayo wo kaŋ ra iri go. Tondo wo kaŋ ra iri go, ni m'a feeri ga kaa iri ga. Fanfarajat sakhratun ghayra annahum la yastati'un al-khuruj minhu. Kala tondo wo a feeri, amma i si hin ga fatta a ga hala ga ka sohõ. A feeri, amma i si hin ga fatta a ga. Waati din ga, wa qala salisu, waati din ga boro hinzanta mo ne, Allahumma, ista'jartu ujara'a. A ne, Irkoy, ay wo manti kala goy-ize yaŋ no ay sambu, boro yaŋ no ay luwe, i ma ka ga goy ay se. Wa a'taytuhum ajrahum. I kulu marganta ay n'i no i wane zinga kaŋ boŋ iri te. Ghayra rajulin wahid. Kala day alboro folloŋ i ra, taraka allazi lahu, a fay da nga wane zinga nooro kaŋ boŋ iri nd'a te. A dira ka naŋ, imma a diya kayna yaŋ no a dira, wala mo hala i ga kande nooro no nga wo, a na nga diraw te. A na nga koyyaŋ te. A ne, fasammartu ajruhu. A ne hã, a wane kay bana din, a wane nooro kaŋ nga ba nga ma bana nd'a din, nga no nga sambu, nga ka ga fatawci nd'a, nga soobay ga fatawci nd'a, hala a soobay ka ba gumo. Hatta kasurat minhu amwal. Hala a wane arzaka ba gumo-gumo wane. Fa ja'ani ba'da hin. Kala lokaci kuuku banda a ka nga do. A ka nga do, qala, a ne hã, fa qala, ya Abdullah, a ne, he Irkoy baɲɲa, addi ilayya ajri. A ne, ay no ay wane sufuray nooro, ay wane goy nooro kaŋ ay goy ni se hana din, ay mana ta din. Kand'ay se hari, ay te a muraadu. Fa qultu, ay ne a se, kullu ma tara min ajrika. A ne nga ne a se, hay kulu kaŋ ni go ga di, kulu ni wane sufuray nooro no, ni wane goy nooro kaŋ ni dira ga naŋ no. Min al-ibili wal baqar wal ghanam war raqiq. Za yoy wo kaŋ ni go ga di, za hawey wo kaŋ ni go ga di, za hincin nda feejey wo kaŋ ni go ga di, za baɲɲey wo kaŋ ni di go ga almaney wo kuru, i kulu ni wane goy nooru kayna din kaŋ ni dira ga naŋ no. Koy ka boy ka soobay. Fa qala, a ne, ya Abdullah, la tastahzi'u bi. A ne, he Irkoy baɲɲa, ma s'ay hahaara. Ma s'ay hahaara, ay wo ay goy nooro no ay ne m'ay no. Ni go g'ay hahaara no. Ma s'ay hahaara. Fa qultu, a ne hã, nga ne a se, la astahzi'u bika. A ne hã, nga ne a se, wallahi ay si ga ni hahaara. Ni goy nooro din kaŋ ni dira ga naŋ din, nga day no ay goy nd'a, kala ay na yo day, kala yoy ba gumo, hawey nooya, hincin nda feejey nooya, baɲɲey, i kulu marganta ni wane goy nooro, magar 100 din wala 200 din kaŋ ni dira ga naŋ, a kulu marganta ni goy nooro no. Fa akhazahu kulluhu. A koy a na almaney wo kulu marganta boy ga daŋ nga jine. Fastaqahu, a n'i boy a kond'ey. Falam yatruk minhu shay'an. A mana dira ga hay kulu naŋ almaney ra. Waati ga no a ne, Allahumma, ya Irkoy, in kuntu fa'altu zalika ibtigha'a wajhika, fa farrij anna ma nahnu fihi. A ne, Irkoy, hala da day goyo wo, ay n'a te no ni humburkumay se, ni yarda ceeciyaŋ sabbay se, mate kaŋ adamayze ga ba arzaka nda. Ay na hayo kulu marganta yeeti ka no boro wo se, zama se a wane nooro no ay na goyo kulu te nd'a hala arzaka baa gumo. To, da day ay n'a te ni humburkumay se no, to, kulu Irkoy ni ma feeri ka kaa iri ga tondo wo kaŋ ra iri go. Fanfarajatis sakhra, fa kharaju yamshuna. Tondo feeri, i fatta i go ngey diraw te ga koy. Allahu akbar. Hadiiso Bukhari nda Muslim kulu n'a filla. Iri di nafay kaŋ go hadiiso ra. I jina day, iri ga faham kaŋ da ni na goy te Irkoy Taala hinne se, goyo wane alhaalo niya. Da ni furo sanday ra, a sabbay se Irkoy Taala ga hin ka ni hallasi. Yaadin no, da ni na goyo te Irkoy hinne se, da ni ka alaahara, alaahara kankamo, goyo kaŋ ni te Irkoy hinne se din, a sabbay se Irkoy Taala ga ni waada. Iri di mo hala ka sohõ nafa kaŋ go hadiiso ra, kaŋ boro wo a ga gumi nga wane hayra ga gumi, gumi, gumi wane. Gumiyaŋ kaŋ ga to canfe. A na nga wane hayray suuban nga wane izey da nga wane wandey da nga wane almaney kulu marganta boŋ. A go iri se dondonyaŋ boro wane goyo ra. Boro hinkanta mo iri di Irkoy humburkumay nangu kaŋ a to nd'a. Nangu kaŋ Irkoy humburkuma to nd'a, hay kaŋ a ga bini ga koy a ga biniyaŋ kulu cine. A to nangu kaŋ a zaama Irkoy Taala kutiyaŋo boŋ, a zaama meero boŋ. Irkoy humburkumay ka ga gaaru nda sanniizo kaŋ waybora te a se sabbay se, a ne a se a ma humburu Irkoy. A na a wane shahawa kulu marganta kaŋ go a ra dooru ganda. A humburu Irkoy ga marganda mo hari mo no a di kaŋ a ga ba baakasinay kulu cine. Irkoy kutiyaŋ sabbay se no a na nga boŋ gaayi ga fun a ga. Iri di nga mo alhaalo kaŋ a cabe iri se a ra. Yaadin no boro hinzanta mo, mate kaŋ adamayze ga ba alman nda, mate kaŋ adamayze ga ba nooru nda, da iri sohõ zabana ra no, bora a goy ni se 1000 boŋ, a dira ka nga zambaro naŋ, a koy te jiiri 10 hala a ga ka zambaro din, ni n'a sambu ga koy ka goy nd'a, ni di ga arzaka margu nd'a, kala a ka ga gar zambaro te milliard. Da a ka a ne nga goyo nooro do no nga ka. Da sohõ no 1000 day boro ka no a se. Ni goy nooro nooya. Wo kaŋ boŋ iri te nooya. To, han fooyaŋ a ga ba ceeci ga zabu a ra. Han fooyaŋ a ga ba ceeci ga zabu a ra. To, ni di boro wo, Irkoy humburkumay nangu kaŋ a to nd'a, a ne bora se a ma boy almano din kulu ga soobay. A wane goy nooro no nga daŋ ka goy nd'a, manti nga arzaka no. Hala a to nangu kaŋ bora ne a se, ma si ay hahaara. Ni go ga ay hahaara no. Ay wo ga bay kaŋ ay goy nooro si to ya. Ay no ay goy nooro. A ne a se, wallaahi, nga si ga hahaara. Hayo wo kulu kaŋ ni di mana hay kala ni goy nooro ra. Koy ka boy ka soobay. A koy a n'i kulu daŋ nga jine, a n'i boy, a mana dira ga hay kulu naŋ a se. A mana ne a se mo, ma cindi ay se, ma ba kayna za kaŋ ay no goy ni se. Irkoy Taala, a ma iri no anniya hanno. Irkoy ma iri biney ɲun. Irkoy ma iri wane biney hanse. Irkoy Taala ma iri no Irkoy humburkumay. Zama misa kulu marganta Irkoy Taala humburkumay no. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله.